Faytnakis qoya shakurus, wogus taba Naayi duu programa na aidut bata kite akamba yabe. Saata fotin saata mangus kisa atnte itkis ya faye gabana kisteno. Saata mangus itkish potsin kite akamba na belacho zelleq akurabaka, nisku qa na kadante itkis akuran besho, woguska atul sumbanateno. Naayi yabar quskis diyafa qwatsa ayi shash ash tukiba no guskis bazqa qayite is shongu is akurabo mangu tabateno. Qwatsa ayi qitsa kaye qiyan besho ti tukiba diyan kach boskis kalbute ushkush kotnan besho. Naayi turba buskiso ekish kiba tasuka atusinte potsumba kisteno. Pitu manguna Tamrat Bayi itkish potsumbateno. Mabagole, harkar bose, kubat bose, nayukuna, dugashka, kanu ashkuna, nerika, kalu tinte, nerika. Kasetishim, kapasagetne, yakumanatana, kapasagetne. Negese, has. Nayaguna, naybata, yitana, mabegole, indegole, yele. Hashu fakin katkis kino Naayar qoyafkis programa sa adut kuba harqoyafkis aqa Kafi garduqa qayite Gobe mataradan suqa tetnka Naayar qoyafkis ayi genchu akuraba shongusa atuka itkadante akkan banateno. Yes shongu bozu akuraba atna banateno, bozu kadante akurite. Nayaguna, naybata, yitana, mabegole, indegole, yele, yele, mabegole, yele, yele, harkat bose, kubat bose, bayam bose, babituru. Ishkundena, mabegole, mabegole, indegole, yele, yele. Nsum adet keti qabala dishita. Nge becho Yeri bergi qa potsinte Yesa nakashu sinte bergi potsinte galat ben. Bergi naka potsinte galat ben. Smash karbara qa bergi bersmo nge asa Yeri kyasa ashusis. Kyas parti ashte shonguna getnte yesa yulte yes potsin gamba nge mangistana Yeri ashusis. Diggancha akursis ke shongusas nget ngiba in mab mab ka naku naku ka kiba shonguna, dodu shubaqata bab shubaqa dodu taka kiba tete, na yes gudda shete chwa eshkutte oyin mab shuba mab shongu tekna oyin batirsa shongu tekna nat ngiba uyitana yeshe chwa mangista diggutnis inchi digga kurte salamis akurun basa ngyasa digga inchi akursise aqan bergi qa mbotan basa inchi digga akursise kya qan nget ngiba chwa mab mab ka kiba bayilana eshkutaba bayilesh. Nget ngiba shongusi kyasi incho digga kurse belge kan botan bash galat betnise. Misgana is botnise. Kya nget ngiba mab mab kan naku naku ko kiba. Naayi sarus kis ekis ba akuraba haysu i kizabo mangu tabateno. Haysu si eso Gobi mataldan sus kis bazqa kinboskis akuraba, ya boskis bazqa qayite. Ogera Shagosho ogika is baytu gubano. Kozumba kisteno. Shifuko Tamrat Bayi itkishi manguna fotsambateno. Gomma taradan suka kiba Naayar qwakis qwatsa kiso watsa skus akuraba so mangu tabateno. Yes Naayar qwakis qwatsa sa nakisti tabaka yesanta ak ngoli kisa harquya kisa genchusa am kite iskiyam kubo tus tabateno. Naayar qwakis qwatsa ak yisin akuraba bacha bakiso akuris yes michambana badda badda no gubata bursha bakisa markus nkuba qwatsa iskiba no qwatsa haysu boskiso maha bakisteno. Yes Naayar qwakis qwatsa so Naayish mwatta akuraba sa Itoophiya qa kiba harquyabkish genchusa is am kuba so qwatsa haysu boskiso Gobi mataradan suqa qayite naks no gusa baskiso maha bakisteno. Yes, nak magata isi yagagata, na dafa isi yagabaka yirishene yeta yagaba na maha baka nakka irta irta nak nakusa is gema baka, yes kateno na yagaba yama. Ma isma baka, shiwa yeta kalbinkin yechna tizaz atse, warqat tsaf atse, ma ite tsaf atsna gen yabi yega baka kalbinte genutite shunus iya nama ba yeratsis yesta ta naakis ta ta yes naakis digabatsinte yet bahil na shishkinte atinte atne gemte ish atsin naakis qochasa, naakis shatusa. Naakis kizaba, koshusa, koshinte, baza shachinte. Naakis turqa esi kizaba kiza. Shatu kiza. Shana gaman doba kiha kiza. Yes, shi berdana. Naakis ooti umte. Ishi shapun kizaba. Yes kiza. Yerasis. Mangash mallas yebi. Ndan kacho diampe desba. Yes, ishki irta ba biya beqata. Warqatten tsaf matsu. Warqatte tsaf den natsin ise qata gena kalbinde ya magi shoqone, ya ma woqone. Ba kiza qata qotsune gemde gena shinatsin gena nalinde shunusinde den satsin. Naa yabi bozne qata otis abzinkin otis nika uqo otnas uqa qishin kiza qata. Naa yabi yega qata uqatsinde msobana, kubai ka wob ngetaba uquna qabnde gorduka qabnde. Tulaka qabnde isat. Yesa msoba isoki ke kapnde. Haqiyam bana komete, bozish. Atsinde duqa shamte. Is atsin bozunta stek ba. Baqas tek qata tiba woqo sambagatni, oitnya bollan bagatni. Baqata koki. Ashku ke zaqata, ashkuna, is shokkan bashi, is aquma kaya qata. Esku ke zakata, zungu ke zakata, kome shokkunde. Bozna bozisnde, tensa atsnba, na ya ngete, tiba yete, baqate qata, naura gatin, baqate kui. Insnde, wobsnde, tensa atsnde. Ot shokkunde, gebzamte. Uqwamte. Yegaba ibash atsnde. Yeska, yesna umne. Nakis mukum saba, nak tur kizaba. Uqu, nakis tur kizaba, esu, nakis tur ka kizaba, otu shoknu, ashku, yesa, ach, asna namahan, umte ese ye kizaba. Yesa santa sa aitu kuba, ye beqa, ye bota kata chubu bota kata, achagetin ai tukuba. Shaga gizaqata, digisa erma ai getin ai tukuba. Ye saqas gizaqa haymanoto woddute, penta getin, badda badda haymanoto, ye gabaskis, daquna getin, tamara getin. Ayaqa ai tuki, ai unqiha. Aqa Allah, ya suskis, ye rishtosho, woshoqonos, ishtosho baqatona. Ay Allah ai tamba gem kubata sunjika, ya qono nakis, lamad mokur den giba goitena. Nakis aina mulaka tosowa. Yesten ai sala, kyasu sas kesin ba mangis kesin ba nogu, pettatena. Haqona kalbustin Allah ai lamadinde, dodo nasu dodo bula aina lamadinde. Wata gesn chama qirsa wato sakasa gambagamte. Yes bet kalbustin ai is dabotte. Hacha ok haqonase ermayo. Kafi gardu yasu nalla i 2017 oitin bergista diankite isak mba no guskis bata titu kiba dianka chu boskis ka dante Bonga katamasto dansuno. Amba akurabaka, qanu bergista diatamba no guskis bato. Ginsu kizabano, koz tabateno. Samuel Qochi diahante koma gaba mangu iski zabesh, pitu manguno aidutte sanamba nakisteno. Kafi gardu yasu nalla i sakaba bergiskis baska is diahamba no guka shishkindefu iskoma gabano mangu tabateno. Yasu nalla i 2018 oitin bergista qanu diatamba no guskis bata titu kiba dianka chu woskis ka dante Bonga katamasta dansuno ambateno geta. Kafi gardu yasu nalla i presidenta akuraba ba mengistu kabba dansus takia mute ushma mbosta. Yese santa dianskis bata setu kiba yisisin tokenskis kizabano mahamte. Insanta ye kiba qanu bergishi yes mjamba tokenskiso sete kiambeshi. Titu kiba dianka chu boskiso kalbute ushkush diahambeshi tasuno atsamte. Paqa atsin tam ka isin 2018 oitin bergista qaite kias diahanka chu boskiso ekis diahan golista ka kuka ushkush sanambesho tasu simba kisteno. Yes mjambano Kafi gardu yasu nalla i aidu presidenta haisuba akuraba ba Belay Baqal ush mahmbosta. Diahanka chu boskis yese santa diahan kite ushkush akmbano kozamte. Turtu atskis mbaska shishta sanabana ekis diahanka chuna keskite ushkush akmbano mahmba kisteno. Qabaka kusta diahanka chu boskis yese santa yasu nalla i ka diatukite akmba no guskis mbaska qaite. Saido duskis ka ato taba tagga bata. Gedin ka sakute becha ka ye kiba no guskis ka ato taba taggaskis bata. Artu gedin sanso astukite is akmbano mahamte. Ye kiba qano bergish yese sakin diahanskis diatambesho tasuno atsmba kisteno. Qano bergista ato taba ginsu kizabano mahamte. Qwaya yabar quskiso ekis dafa hashto kiba genchuno ushkush atsambesho tasu samte. Shishkino guskis diatute ushkush setambeshi. Yabar quskis genchu hashto kibano kozumba kisteno. Dansus takiama ba yabar quskis mbazqa qaite Kafi gardu nalla asuba akuraba Bab Tamiru Tagany dansus takiamute ushma mbosta. Ka kuka yegaba taggaskisish artu get matsa issa kukibano mahamte. Qanu bergika ato taba gensus kisbata shishkindefu is yegan besho. Takutu ka kaj tutin sansu astu kibano kozmba kisteno. Yesta qaite hisin yasu nalla ika astu kiba matsa akurabaka. Ayin nasqa qwatsa nalla ika astu kiba matsas kisteno getinko mahmba kisteno. Yabar quskiso ekis yafa hashtu kiba genchuno asu sakute tikyas yafa qaite ushkush gatsu tamba no guskis bata titu kiba diahanka chu boskiso kalbute ushkush diahambesho. Wosuno saskmba kisteno. 297 sakin defu sakoma gaba tusu doduskiso yasu tusu iqa ushkush wuqambo mangu tabateno. 2017 oitin bergista 300 defu nakoma gaba tusu doduskiso ushkush wuqambo mangu taba akurabaka haqabaka kusta kyas atsimba beluka. 297 defu nakoma gaba tusu doduskis yasu tusu iqa ushkush tusu nakum tegambesho mangu tabateno. Mangu sanki ama ba Ethiopia Fana Broadcast Corporate ka akurabaka Tamirat bay itkishi shifu ka manguna fotsan bateno. Tusu ministera 2017 oitin bergiqa shishkin dandantusa kome gabakishi ushkusu qamba dandantuso 300qa qaite 297qa is pinsabaso mahaba kisteno. Tusu ministera istatu saba mica tusu silxena polisi tusu doduskishi yegamba tusu kacuqa ushkus sakambesho 50 ballaqa qaite 49.99 ballaqa kome gaba tusu doduskisho 50 ballaqa ushkus defambesho is tuchabaso mahabateno. Tuchu soti tabaka 49.59 persenta dandansusa goygistaba tusu doduskisho yatu tusu goliqa ukutte tusu ushkus sakutambesho tusu ministeraso kozzabateno. Utu tabaka wogus tabana yedu programana aidut bata kite akmba yabe. Hase ziyaza itkish potsin kite nakis akmba manguna nakis niskmba akurabaka. Qehabana yedu programa ka dante itkis akmbesho wogus ka atolsumba nakisteno. Mangusa itkish potsin kite akmbana Belachew Zelleq akurabaka paitin nakis qwaya shakuris.